Мени акъылыма келген, телефонла болмагъан заманда миллетни джашауу рахатыракъ болгъанды. Хар хапарны болур-болмаз киши биле алмагъанды. Сёз аз джюрюгенди арада. Бюгюн да амал барды деп, сёзню суутмай айландырыргъа керек тюйюлдю, деп келеди мени акъылыма. Арада татыу бек болгъан ариу, рахат заманла. Къалай излейме мен ол кюнлени! Къарт анамы тёгерегине басынып, ол да хапар айта кёчгюнчюлюкден, къаллай азапла сынагъанын къарачай миллетибиз. Дагъыда бир-бирин тутуп, атмагъандыла, сатмагъандыла. Къуру ол тюйюл эди мени къарт анамы хапары. Эм бек сюйген айтыуу динни юсюнден эди. Къарап-къарагъынчы заман бир дженгил кете эди. Ингир бола эди. Сора: «Сабийле, былай къалыгъыз да кетигиз», — деп, кесине къыса эди. Тилине суу салмаз эди бизге ашатмай, тёгерегибизге келинчикча чаба эди. Эх, къайда бизге алай болургъа? Тёзюмю бла кёзюнгю къаратхан, акъылы бла джашауну бардыргъан адамларыбыз кетдиле, тас болдула. Энди дуния да тюрленди, дамсыз, хатерсиз болду. Ачыйды, сарнайды джюрегим. Алай а кимди дунияны алай этген? Биз, биз! Алгъын къонгурау къагъып, хапар биле эдик, энди уа ол да джокъ. Ватсап. Кереклибизни джаздыкъ, аны бла тохтадыкъ. Адам инсан а бир-бирин кёре турмаса, сууп къалады. Кесибизге ачыуланнган да этеме, къыйналгъан да этеме, алай а къыйын кёзюудю. Анга да къарамай, бир-бирибизге бек болайыкъ. Сыйлайыкъ, багъалатайыкъ. Биз этмесек, ким этер? Магъанасы эм уллу болгъан а ариу сёздю. Аны къызгъанмайыкъ. Ариу тилли адамны къатында хар не да джашнайды, иши да, юйдегиси да, сабийлери да. Келигиз, бир-бирибизге иги болайыкъ. Заман табып да, кесек олтуруп ушакъ этейик, джаш тёлюге да бир кесек юлгю болайыкъ. Джаш адамланы уа мешинала бла чыпчыкъ кёкде учханча учуп, бир-бирлерин озуп чапханларын кёрсем, джаным бир бек къоркъады. Неге ашыгъадыла? Аналаны, эгечлени нек джарлы этедиле? Джаш адамланы ёмюрлери къысхаргъанды. Ол бек ауур сёз тюлмюдю ауузгъа да? Джашлыкъдан ариу заманы адамны болмаз, аны сакълайыкъ. Хар неге да тёзюм керекди, биз а чыдамсыз, сёзюбюз, кесибиз да. Сора неге юйретирбиз биз? Кесибизни къолгъа алайыкъ, хар не да орнуна турур. Миллетни да бу кюнден аман кюню болмасын, къуру да игилик бла айтылсын атыбыз. Бу къысха ёмюрню игилик бла толтурайыкъ.